Fa ai go, alikiman anga lukuman fu a Lutu Media. A tide a 29 dei fu twalufu mun fu a yali 2025. A ini a programa fu Ai go a nai go, a musudei di pasa ya, a wi kisi fu yee taki ya den go lowe den sama di e poti tu wagi fu abaa a gwe na a Saanan fu go pasa den vakansi a ini den lasti dei fu a yali ya so. Wi o go teke basiya Ayan fu kamera Jojo taigi wi go moo faawe a san pasa a ini a musudei. Kon go aliki en. Ya, Soolan na a musudei ya. I si taki na omen wagi de a ini rei ya te a Paata Booki e go a Saanan fu go pasa a dei. Ma wan gaan roof roof na a mamanten ya a Paata Booki pisi ya. Ya. Wan gaan roof roof tide. En tide na, efu wi abi en bun, na 29 december. Wantu sama didon a doti ya, omen pompier. Ya. Na 6 yuu mamanten den man kon roof den wagi ya, omen wagi di a ini rei ya e go a foto. A rei komoto te na Veer te a Paata Booki. Ya. Den sama didon a doti, wi á man felon den sama. Ma na omen pompier tyai sama gwe kon teke baka. Dus den sama o luku bun, den di e komoto a Holland. Ya, meke a peesi kiin da yu baa. Voorzichtig na den yuu ya. Tide na 29 december. Ya. Gaan bigi roof roof na Paata Booki. En na den wagi di e go a Saanan, hè. Ya na Paata Booki. Gwe te na Veer a Sabonye a rei de. En den man kon roof. Sutu sama ini den wagi, den di e go a Saanan go pasa den yali. Den so drukte fu gwe a Saanan go pasa a yali. Wi kisi fu yee taki na tu sama kisi mankeli, den sutu den anga goni. Wan fu 23 yali anga wan fu 25 yali. Alikiman anga lukuman fu Lutu Media, na mi begi u taki u luku bun anga useefi. A ini den dei di e kon ya so, u pasa wan switi dei go moo faawe. Gaantangi fu u.